Continuemos con el análisis de imágenes. Continuemos con este meme. In taxkalnamakeh keman nikikixilia, el tortillero cuando le chiflo. In taxkalnamakeh keman nikikixilia. Nikikixilia es le chiflo. Se tallan, se tallan. Cuando la acción se repite de manera continua, repetimos la primera sílaba. Esto lo pueden encontrar en un video que subí anteriormente. Moxaxakualowah. Se tallan y se tallan. Moxaxakualowah. Para decir se aman y se aman, o que se aman continuamente, wan motatasohtah. Motatasohtah es se aman, se aman todo el tiempo. Motatasohtah. Wan motatasohtah, se aman y se aman. Moxaxakualowah. Esos dos cerros que allá vienen blanqueciendo, les nombramos Garganta Blanca. Ne ome tepemeh ton ne walpochintokeh, tikintokaitiah Toskaistak. Ne ome tepemeh ton ne walpochintokeh, tikintokaitiah Toskaistak. El trabajo nos hizo fuertes, y todo lo que podemos acarrear, así nos lo cargamos. In tekit techchikawaltih, wan nochi ton wel tiksasakah, ihkon timomamaltiah. In tekit techchikawaltih, wan nochi ton wel tiksasakah, ihkon timomamaltiah. Patani es volar. Patantokeh, están volando. Patantokeh. No compre jitomate. Amo xikonkowa xitomat. Más mejor compre carne. Kachi kuali xikonkowa nakat. Amo xikonkowa xitomat. Kachi kuali xikonkowa nakat. Tomate estrella es sitaltomat. Para nosotros sital es estrella, tomat es tomate, sitaltomat. Sekin xoxowkeh ok, unos están verdes aún. Sekin xoxowkeh ok, sitaltomat. El hollín, allá le decimos kalkwich. Kali es casa. Y se le une a la palabra kwich, pues porque supongo que queda adicionado en la estructura de la casa. Entonces, hollín es kalkwich. Un meme está ladrando. Tawahwihtok. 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 Si se desbarranca, bien lo amarré del cuello. Tan panwetsi, kuali nikechilpih. Tan panwetsi, kuali nikechilpih. Calabaza para nosotros es ayoh. Ayoh. Lo partí o lo dividí en dos. Niktahkoloh. Niktahkoloh. Tahko es mitad y al conjugarlo obtenemos niktahkoloh. Para decir, niño malo olvidó las tortillas allá donde fue a jugar. ¿Qué hará? Pues que los vaya a traer. Esta frase la podemos pronunciar así en náhuatl. Amo kuali konet, kinkelkaw in taxkalmeh ne kampa mawiltito. ¿Ton kichiwas? Mah kinkwiti. Amo kuali konet, kinkelkaw in taxkalmeh ne kampa mawiltito. ¿Ton kichiwas? Mah kinkwiti. Tú sabes, teh tikmati. Teh tikmati. Y si lo quieres con el corazón, podrás hacerlo. Wan tan tikyolneki, wel tikchiwas. Teh tikmati. Wan tan tikyolneki, wel tikchiwas. Todo posee belleza, pero no todos pueden verla. Nochi kipia kualneskayot, yeseh amo nochin wel kitah. Nochi kipia kualneskayot, yeseh amo nochin wel kitah. Los videos de pronunciación se van a extender, pero llevamos un buen avance.